Ui. Acabo de llegar a Xixón un poco mareá porque vine pol Pedrosu, pero toi encantá de tar equí porque quiero ver les decoraciones navidiegues guapes de Xixón, que en Cubera hai mui poca decoración, aparte de les lluces de Erundina que casi que te cieguen. Eso no ye ni guapo, así que vengo aquí a ver el nacimientín de la Morillón y eses coses tan guapes. Si quieres que te quiera, dame chochinos, olé. Ai, madre, ¿esto qué ye? Esti invernaderu. Ai, coño, ye la pista de xelu. En Cubera no hai semáforos ni no hai ninguna cosa d'estes. Ui, ¿qué será esto? Ui. Que no, que nun subo. ¿Qué queréis, matame? Ui, esto es de Play Presta. Ui, esto es parejines. Qué cosa más prestosa. Ye mui prestoso pa velo, pero no pa partir un pie o una cadera, que una ya tien una edá. Esti árbol ye mui prestosu, paez talmente un balagar de los que tenemos por allí por Cubera, pero un balagar lluminosu, que presta más. Voi facelo yo, voi copiar esta idea pal añu que vien. Qué pomos más prestosos. Voi mercar unos cuantos porque siempre hai que tener un pomo pa regalar a daquién, porque se te estropea un mueble y, oye, tienes aquí pomos de too, en forma de rana, en forma de flor, y esto tan elegante. A mí, anque llueva, préstame salir a dar una vueltina, porque ¿qué son? Estos son cuatro gotes. Esta lluna, qué prestosa, mira. Yo no veo... ¡Ai, sí! Y un osín durmiendo na lluna, pero mira qué cosa más guapa. ¡Ai, qué prestosos estos zapatucos! Mucho meyor y más apropiaos que los que llevo hoi, que tengo les francesites que, bueno, voi tener que poneles a tender namás llegar a casa. ¡Ai, madre! Esta paez la mi amiga Maggie, que si no la visteis, ta tolos xueves en Play Presta. Ye tal cual, les mismes pestañes, el mismu estilismu. Idéntica. ¡Oh, qué prestoses! Estes lluces son como les que ponen en el güevu tolos años. ¡Qué Papá Noel más grande! A mí ye que no me presta tanto, porque yo soi más de los Reyes o del Anguleru, que son más d'aquí de tola vida. L'Anguleru va con la caperuza y con too apropiao pal clima d'aquí. Nótase que ye asturianu de siempre. Esti va vestíu en piyama. No ye apropiao. Agora que tengo esti tronu, doime cuenta que yo voi facer un discursu de Navidá. Espero que vos preste mucho y nun vos lo perdáis. Esti debe ser el buzón pa echar la carta de los Reis. Todavía nun la escribí, pero la próxima vez que vuelva, métola aquí. Como siempre toi falando yo, ¿por qué no me recomendáis los regalos que a vosotros os presten más? Escribídmelos por aquí, por el Messenger o como ye esto, el Facebook, los comentarios, los que sea, escribídmelos y entonces yo ya pienso en lo que tengo que meter. Esto de menage, yo cuando lo vi la primera vez escandalicéme. Pensaba que era un ménage à trois de esos, pero yo vi que era el mercáu navidiegu de Xixón. Ya me tranquilicé. Vamos a velo ahora. ¡Qué árbol más prestosu! Esto ye lo que presta de Xixón, tola xente decorando. ¡Ai, mira les paisanes cómo tán ahí pendientes de too! Son fans míes que tengo yo por Xixón. ¡Ai, cómo me presta a mí l'alfombra encarnao de les estrelles! Buenes. ¡Ui, qué joyes más prestoses! Sí, si quieres se puede probar. Nada, mirando un poco aquí pa la mi nieta, un collar así llamativo de colorinos. Sí, se puede probar el que quiera o mirar cómo queda. Mira, estos collarucos de colores gústen-y mucho a la mi amiga Erundina. ¡Ai! Mira qué guapu. Esti pa la boda que tengo yo en mayo, ideal. Ui, esti también. ¡Cómo me prestaría a mí poder venir a presentar los mis poemines en un recital y los mis cantares al Xovellanos! Dalgún día pasará. En 2018, a poder ser, ye uno de los mis propósitos d'Añu Nuevu. Xovellanos. ¡Ai, madre! ¿Eso qué ye? ¿Cambiaron el nombre otra vez? Ya era el Dindurra en su momentu, ahora volvieron a cambialo. Neños y neñes, hasta aquí llega l'especial de Navidá. Tengo dos sorpresines pa vosotros. Tengo el discursu de Navidá y les campanaes d'Añu Nuevu.